ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵣⵣⴰⵢⴽⵓⵎ ⴳ ⵔⵅⴱⴰⵔ ⵣⵉ ⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵣⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ, ⵓ ⵜⴰⴼⵎ ⴳⵙ: ⴰⵏⵥⴰⵔ ⵉⴳ ⵉⵙⵏⵜⴰⵏ ⵉⵛⵛⴰⵜ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴼⵔⵃⵏ ⴰⵙ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⵓ ⵙⵙⵏⵜⴰⵏ ⴰⵙⵓⵊⵊⴷ ⵏ ⵔⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵜⴼⴷⵊⴰⵃⵜ ⴳ ⵍⵃⴰⵊⴱ. ⵙⴱⵉⵟⴰⵕ ⴰⵄⵙⴽⵔⵉ ⵉⴳ ⵉⴳⴳⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ ⵢⴰⵔⵏⵓ ⴳⵙ ⵏⵏⵓⵎⵉⵔⵓ ⵏ ⵉⵎⵀⵔⴰⴽ ⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵙⵏ ⵖⴰⵔⵙ ⵣⵉ ⴽⵓⵔ ⵏⵏⴰⵃⵉⵢⵜ. ⵉⵙⵏⵜⴰ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⴳ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵍⵎⵀⵔⴰⵊⴰⵏ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⵢⴰⵢⵜ ⴷ ⴷⵊⵓⵣ ⴳ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓⵜ. ⵏⵜⵔⵃⵃⴱ ⵣⵣⴰⵢⴽⵓⵎ ⵣⵉ ⵊⴷⵉⴷ. ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵎⵉⵏ ⵜⵏⵏⴰ ⵍⵎⵓⴷⵉⵔⵉⵢⴰ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⴰⵕⵚⴰⴷ ⵏ ⵔⵃⴰⵔ ⵓⵊⵏⵏⴰ, ⵇⴰ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵏ ⴳ ⵜⵔⴰⵜⴰ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ ⴰⵏⵥⴰⵔ ⵉⵊⵀⴷ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵇⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵓ ⵎⴰⵏ ⴰⵢ ⴰⴷ ⵉⴽⴽⵙ ⴷ ⴰⴳ ⴷⴰ ⵉⵔⴰ ⵓⴳⴳⴷⵏ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⵇⴰ ⵓ ⵉⵛⵛⵉ ⴰⵏⵥⴰⵔ ⵣⵉⴽ. ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⴳ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⴰⵇⴰ ⵜⵏ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉⵅⴼ ⵏⵙⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵜⴰⵏ ⵔⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵜⴼⴷⵊⴰⵃⵜ ⵏ ⵊⴷⵉⴷ, ⵓ ⴽⵜⴰⵔ ⴰⴳ ⵓⵏⵥⴰⵔ ⵉⴳ ⵉⴱⴷⴰⵏ ⵉⵛⵛⴰⵜ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵏ ⴰⴷ ⵉⵡⵡⵜ ⵓⵏⵥⴰⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵙⵙⴰ ⴷ ⵜⵙⴰⵡⵏⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⴷ ⴰⵖⵓⵎⵉ ⵡⵜⵅⵏ ⵔⵖⴷⵊⵜ ⵏ ⵜⴼⴷⵊⴰⵃⵜ ⵏⵙⵏ. ⵣⵀⵕⴰ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ. ⵉⵊⵊⵏ ⵏⵏⵉⵙⴱⵜ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⴷⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵏⵏⵙ ⵙⵙⵓⵊⴷⵏ ⵜⵜ ⵙ ⵓⵛⵔⴰⵣ ⴷ ⵓⵇⵔⴰⴱ, ⵎⴰⵛⴰ ⴷⵉⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉⴱⴷⴰⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵔⵅⵅⵓ, ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵜⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵙⵜⵇⴱⵍ ⴰⵏⵥⴰⵔ ⴷⴳ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔ ⵏⵏⵙ, ⵓⵛⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵔⵖⴷⵊⵜ ⴷ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵎⵉⵏ ⵅⵙⵏ ⵏⵉⵀⵏⵉ. الخدمة اللي كنديرو. ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵉ ⵏⵜⴳⴳ ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⴰⵏⵥⴰⵔ, ⵎⴰⵔⴰ ⵏⵛⴰⵔⵣ ⵔⵅⵅⵓ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵍⵇⴰⴹⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ. ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵛⴰⵔⵣⵏ, ⵅⴷⵎⵏ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵙⵏ, ⵜⴳⴳⵏ ⴰⵙ ⵜⴰⵎⴷⵊⴰⵃⵜ ⴷ ⵍⴰⵏⴳⵔⵉ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵏⵏⵙ, ⵔⵖⴷⵊⵜ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵎⵍⵉⵃ. في وقته، وكل شي في وقته، كتكون القضية مزيانة. بالنسبة دابا في هاد الوقت دابا. ⵣⵣⵔⵔⵉⵄⵜ ⵉⵎⵏⴷⵉ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⵔⵅⵅⵓ ⴰ ⵏⵜⴳⴳ ⵉⵜⵜ, ⵉⵜⵖⵉⵎⴰ ⵎⵖⴰⵔ ⴰⵏⵥⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵡⵡⵜ, ⵓⵛⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵍⵇⴰⴹⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ. على ما غتجي عليها الشتا ويتكل على الله. ⵍⵎⵉⵙⴰⵃⴰ ⵏ ⵜⵃⴱⴱⴰ ⴷⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⵜⵄⴷⵓ 100000 ⵀⵉⴽⵜⴰⵔ ⵉⵛⴰⵔⵛⵏ ⴷⵉ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⵏ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⴳ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ, ⴰⴳ ⵓⵄⴷⴷⴰⵔ ⵉⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴳ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⵉⵜⵜⴰⵜ ⴷⵉ ⵜⵎⵏⴰⵡⵜ ⵏ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⴳ ⵢⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵜⴼⴷⵊⴰⵃⵜ, ⵉⵜⵊⵊⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⴰⵎⵛⴰⵏ ⵉⵙⵙⵓⴼⵓⵖ ⵜⵉⵃⴱⴱⴰ ⵉ ⴷⵊⴰⵏ ⵎⵅⵜⴰⵔⴰ. حنا كنوجدو الحرث اللي حرثنا. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⵙⵙⵓⵊⴰⴷ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵙ ⵓⵛⵔⴰⵣ ⴷ ⵍⴰⵏⴳⵔⵉ. ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⵣⵉ ⵍⴰⵇⴰⵍⵉⵎ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ, ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵜⵉⵃⴱⴱⴰ ⵉ ⴷⵊⴰⵏ ⵎⵅⵜⴰⵔⴰ, ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵎⵖⴰⵔ ⵜⵉⵃⴱⴱⴰ ⵜⵉⵚⴱⵃⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵏⵏⴰⵜⵉⵊⴰ ⴷ ⵔⵖⴷⵊⵜ ⴷ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ. واحد الفرق كبير، خص الفلاحة ديالنا يعرفو واش كيزرعو ويعرفو واش الإنتاج. ⵎⵉⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵉ 50000 ⵟⵓⵏ ⵏ ⵜⵃⴱⴱⴰ ⵉ ⴷⵊⴰⵏ ⵎⵅⵜⴰⵔⴰ ⵉ ⵙⵙⴰⵔⵙⵏ ⴷⵉ ⵛⴰ ⵏ 33 ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵉ ⵣⵏⵓⵣⴰⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⴽⵍⴰⵙⵉⵢⴰⵏ ⵜⵉⵃⴱⴱⴰ ⵉⵚⴱⵃⴰⵏⵉⵏ, ⴰⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵉⵙⵓⵔⵉⴼⵏ ⵉ ⴳⴳⵉⵏ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⴷ ⵜⵎⴳⴳⵉⵏ ⵏ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵏ ⵜⵜⴰⵎⵉⵏ ⴰⵍⴼⵉⵍⴰⵃⵉ. ⴷⵛⴰⵔ ⵏ ⵡⵍⴰⴷ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⴳ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ ⵜⴰ ⵉⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵜⵥⵥⵓⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵔⵔⵎⵎⴰⵏ ⵙⵙⴼⵔⵉ, ⵉⴳ ⴷⵡⵔⵏ ⴳ 10 ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵜⵥⵥⵓⵏ ⵜ ⴷⵉ ⵛⵃⴰⵍ, ⴽⵜⴰⵔ ⴰⵔⵔⵉⵏ ⴰⵙ ⵜⴰⵢⵏⵉⵜ. ⵔⵔⵎⵎⴰⵏ ⵙⵙⴼⵔⵉ ⵏ ⴷⵛⴰⵔ ⴰ ⵖⴰⵔⵙ ⵍⵊⵓⴷⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵢⵉⵡⴹ ⵓⵛⵉⵏ ⴰⵙ ⴼⵉⵜⵛⴰ ⵏ ⵍⴱⴰⵢⴰⵏ ⵍⵊⵓⵖⵔⴰⴼⵉ, ⵓ ⴷⵡⵔⵏ ⵔⵅⵅⵓ ⴰⵔⵔⵉⵏ ⴰⵙ ⵜⴰⵢⵏⵉⵜ ⴽⵜⴰⵔ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵜⵏⵏⵉⵜⵉⵏ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵕ ⴷ ⵢⵓⵙⴼ ⵍⵅⵉⵔ. ⵜⴳⴰ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵡⵍⴰⴷ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵉⵟⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏⵏ ⵙ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⵔⵔⵎⵎⴰⵏ ⵙⵙⴼⵔⵉ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⵔⵔⵎⵎⴰⵏ ⵢⵉⵡⴹ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵅⵚⵚⴰⵏ ⵉ ⵜⵓⵥⵥⵓⵜ ⵏⵏⵙ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵖⵔ 1400 ⵍⵓⴽⵟⴰⵕ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⵡⴹ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ ⵏⵏⵙ ⵖⵔ 45% ⵣⴳ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. المعدل ديال الإنتاج ديال الرمان. ⵜⵉⵡⴹ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⵔⵔⵎⵎⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵡⵍⴰⴷ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵖⵔ ⵉⵏⴳⵔ 19 ⴷ 23 ⵟⵓⵏ ⵉ ⵍⵓⴽⵟⴰⵕ. ⴰⵢⵏ ⵙ ⵜⵜⴰⵡⵙⵏⵜ ⵍⵎⵓⴰⵀⵀⵉⵍⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ, ⵉⵖⵉⵢ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵡⴹ ⵔⵔⵎⵎⴰⵏ ⵙⵙⴼⵔⵉ ⵏ ⵡⵍⴰⴷ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵖⵔ 40 ⵟⵓⵏ ⵉ ⵍⵓⴽⵟⴰⵕ. عبد الله يقدر يوصل حتى ل 40 طن في الهكتار. ⵍⵄⴰⵍⴰⵎⴰ ⵏ ⵍⴱⴰⵢⴰⵏ ⵍⵊⵓⵖⵔⴰⴼⵉ ⵏⵏⴰ ⵜⵓⵎⵥ ⵜⵜⴰⵄⴰⵡⵓⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⵓⵊⵎⴰⵄ ⴷ ⵜⵜⵙⵡⵉⵇ ⵏ ⵔⵔⵎⵎⴰⵏ ⵏ ⵡⵍⴰⴷ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵜⵓⴷⵊⴰ ⵀⵏ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⵉⴷⵏ ⵣⵉ ⴷⴷⵄⴰⵎⴰ ⵜⵉⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵣⵉⵣⴰ. ⵅⴼ ⵓⵢⴰ ⵜⵜⵓⴳⴳⵉⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵢⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ, ⵣⵉⴳⵙⵏ ⵍⴼⵔⵉⴳⵓ ⵏ ⵔⵔⵎⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵡⵃⴷⴰ ⵏ ⵍⵓⵎⴱⴰⵍⴰⵊ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵛⴰ ⵏ ⵢⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵢⴰⴹⵏ. جاتنا واحد الفكرة وقلنا خلقنا تعاونية. ⵍⵎⵓⵄⴷⴷⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵜⵜⵡⵉⵏⵉⵏ ⴰⴼ ⴰⴷ ⴰⵇⵇⵔⴰⵏ ⴰⵖ ⵉⵙⵉⵏ ⵏ ⵜⵜⵡⵉⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ. ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵏ ⵜⵉⵖⵔⵉ ⵖ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴰⵔ ⴰⵇⵇⵔⴰⵏ ⴰⵢⵜ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⴰⵢⵜ ⵣⵣⵉⵏ ⵙ ⵏⵉⵜ ⴰⵔ ⵙⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵍⵃⵕⴰⵢⴼ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ. وما فوق. والنمط ديال التكوين هو سنتين، هاد السنتين كتدير بنظام التناوب، 50% في المؤسسة و50% في الضيعة الفلاحية. ⵍⵓⵙⵄⵜ ⵏ ⵜⴰⵙⵓⵜ ⵏ ⵜⴰⴷ ⵜⴳⴰ 5 ⵍⵀⵉⴽⵜⴰⵔⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⵜⵢⵓⵥⵍⴰⵢ ⵙ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵓⵍⴰ ⵙ ⵓⵔⵜⴰⵏ ⴳⵉⵙ ⵛⵇⵇⵍⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴰⵔ ⵜⵜⵏⴰⵡⴰⵍⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵍⵇⵡⴰⵎ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵉⵖ ⵜⴳⴰ ⵟⵟⴰⵇⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ. الفلاح ولى تيستعمل هاد الطاقة الشمسية حتى الناس. ⵉⵎⴽⵔⴰⵣⵏ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⴰⵔ ⵙⵅⴷⴰⵎⵏ ⵟⵟⴰⵇⵜ ⵏ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⵖ ⵍⴱⵍⴰⵚⵜ ⵏ ⵜⵓⴼⴰⵡⵜ, ⴰⵛⴽⵓ ⵜⵖⵍⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ. ⴷ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵎⵓ ⴷⴰⵔ ⵍⴰⴱⴰⵙ ⴰⵔ ⵜⵜⵏⴰⵡⴰⵍⵏ ⴷⵖ ⵏⵜⵜⵏⵉ ⵖⴰⵔ ⵟⵟⴰⵇⵜ ⵏ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⵍⵍⵉⵖ ⵜⵔⵅⵚ. حيت دابا السوق راه ماشي فيه غير التقنيات، راه فيه حتى الاقتصاد. الطاقة الشمسية استفاد منها. ⵟⵟⴰⵇⵜ ⵏ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⴷⴰ ⴳⵉⵙ ⵏⵙⵜⴰⴼⴰⴷ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵖ ⵍⴱⵍⴰⵚⵜ ⵏ ⵍⴳⴰⵣⵡⴰⵍ ⵓⵍⴰ ⵍⴱⵓⵟⴰ. ⴰⴷ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵖ ⵎⴰⴷ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⵍⴳⵓⴷⴷⴰⵎ ⵔⴰ ⵏⵙⵙⵅⴷⵎ ⵖⵉⵔ ⵟⵟⴰⵇⵜ ⵏ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⵍⵍⵉⵖ ⵜⵕⵅⵚ. ومن هنا 20 سنة تتبقى في هذاك الثمن، 25 سنة داك le prix ديالها تيبقى دائما هو هو رخيص، تتبقى رخيصة زعما. ⵣⴰⵢⴷ 20 ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵔⴰ ⵉⵙⵜⴰⴼⴰⴷⵏ ⵖ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵍⵃⵕⴰⵢⴼ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⵖ ⵓⵎⵙⴰⴷ, ⴰⴼⴰⴷ ⵙⵙⵉⵏ ⴰⵙ ⵖⵎⴽⴰⴷ ⵙ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰⵜ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵜⵙⵙⵏⵜⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴳ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⴳ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵉⵏⵙ ⵡⵉⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ, ⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⴳⵙ ⵅ ⵎⵓⵅ ⵙ ⵖⴰ ⴷ ⴰⵔⵔⵏ ⵜⵉⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⴽⴰⵔⵏ ⴳ ⵔⵄⵀⴷ ⵏ ⵕⵕⵓⵢⴰⵚ ⵉⵜⵜⵡⴰⴽⴽⵙⵏ ⵙ ⵜⴳⵔⴰⵡⵍⴰⵜ ⴳ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ. ⵛⴰⵔⴽⵏ ⴳⵙ 40 ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏⵏⴹⵏⵉ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵜⵉⵏⵄⴰⵛⵉⵏ. ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵛⵛⴽⵔ. ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵜⴱⵔⵔⴽ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵙ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⴰⵏ ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵜⵉⵍⴰⵍ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵓⵙⵓⵔⵔⵉ ⵏ ⵉⵇⴰⵕⵉⴹⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵢⴰⴽⴰⵔⵏⵉⵏ ⵖ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⴰⴷ ⴹⴰⵕⴰⵜ ⵜⴳⵔⴰⵡⵍⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵕⵕⴰⴱⵉⵄ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉ. ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵖ ⵎⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ 40 ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙⵏ ⵉⴳⴰ ⵜ ⴰⴷ ⴰⴼⵉⵏ ⵉⴼⵙⵙⵉ ⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵓⵍⴰ ⵏ ⵜⵓⴽⴽⵕⴹⴰ ⵏ ⵉⵇⴰⵕⵉⴹⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⴷ ⵓⵙⵎⵓⵜⵜⵉ ⵏⵏⵙⵏ ⵙ ⴱⵕⵕⴰ. هناك قانون، هناك اتفاقيات وقعت عليها هذه الدول، اتفاقيات مكافحة الفساد، اتفاقيات استرداد الأموال، غسيل الأموال. كل هذه الاتفاقيات سيتم الضغط من خلال الأمم المتحدة لتخضع هذه الدول إلى هذه الاتفاقيات وتعيد هذه الأموال. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵎⴰ ⵖ ⵙⴰⵡⴰⵍⵏⵜ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⴼ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⴰⴷ. ⵜⴰⴳⵍⴷⵉⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵜⴷⵔⵓ ⴷ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵙⴽⵔ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⵃⴰⵕⴰⴱⴰ ⵏ ⵕⵕⵛⵡⴰ ⴷ ⵓⵙⵔⵡⵍ ⵏ ⵉⵇⴰⵕⵉⴹⵏ ⵙ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. بطبيعة الحال الدول اللي كتبغي الشفافية كتبدا كتأطر القانون ديالها بهاد التصورات اللي كتطرح في هاد المنتديات. أنا قلت في البداية أن بلادنا مثلا، وضعات الحكومة المغربية، وضعات القانون ديال غسيل الأموال. ⴰ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⴷ 167 ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⵢ ⵉⵙⵉⵏⵢⴰⵏ ⴼ ⵓⵎⵛⴰⵛⴽⴰ ⵏ ⵍⵓⵎⴰⵎ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⵃⴰⵕⴰⴱⴰ ⵏ ⵜⵓⴽⴽⵕⴹⴰ ⵏ ⵉⵇⴰⵕⵉⴹⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ, ⴷ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⴰⵏ ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵄⵕⴰⴱⵏ ⵖ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⵙⵓⵔⵔⵉ ⵏ ⵉⵇⴰⵕⵉⴹⵏ ⵏ ⵓⵎⴷⴰⵏ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴼⴼⵓⵖⵏ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⵙ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵉⵏ ⴷ ⵓⴼⵙⵙⴰⵢ ⵉ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⴰⴷ. ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕ ⴰⵄⵙⴽⵔⵉ ⵉ ⵉⴳⴳⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ, ⵓ ⴷ ⴼⴰⵕⵎⴰⵙⵢⴰ ⴷⴰⵙ ⵉⵟⵟⴼⵏ, ⴷⵡⵔⵏ ⵜⵜⴰⵙⵏ ⴷ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ, ⵜⵜⴰⵙⵏ ⴷ ⵣⵉ ⵜⵏⴷⴰⵎ ⴷ ⴷⵛⵓⵔⴰⵜ ⵢⵓⴳⴳⵊⵏ ⵅ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵢⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⴳⵏⴼⴰⵏ ⴳⵙ ⵓ ⴰⴷ ⵢⵙⵉⵏ ⵣⵉⵙ ⴷⴷⵡⴰⵡⴰⵜ. ⴰⴷ ⴰⵅ ⵜⵄⴰⵡⴷ ⴰⴳ ⵣⵀⵔ ⵍⵀⴷⴼ. ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⵎⴰ ⵙⵙⵄⴷⵓⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⴹⴱⵉⴱ, ⵎⴽⵓⵔ ⵉⵊⵊⵏ ⵉⵄⴷⴷⵓ ⵖⴰⵔ ⵓⴹⴱⵉⴱ ⵉⵊⵊⴰ ⵎⵓⵅⵜⴰⵚⵚ ⴷⵉ ⵔⵀⵔⴰⵛ ⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵉⵛⵜⵛⴰ. ⴰⵎⵀⵔⵓⵛ ⴰⵎⴰⵍⵉ ⵉⵜⵜⵕⴰⵃ ⵖⴰⵔ ⴼⴰⵕⵎⴰⵙⵢⴰ ⵉⴽⵙⵙⵉ ⴷⴷⵡⴰ ⵏⵏⵙ ⴱⴰⵟⵔ, ⴱⵔⴰ ⵡⴰⵔ ⵉⵜⵜⵅⵊⵊⵉⵚ ⵓⵔⴰ ⴼⵕⴰⵏⴽ ⴷⵉ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕ ⵍⵎⴰⵢⴷⴰⵏⵉ. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⴼⵕⵃ ⵣⵉ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕ ⴰ ⵢⵓⵙ ⴷ ⴰⴽⵉⵏⵖ, ⵜⵜⵉⵛⵏ ⴰⵏⵖ ⴷⴷⵡⴰ ⴱⴰⵟⵔ, ⵏⵜⵜⵇⴰⴷⴰ ⴽⵏⵏⵉⵡ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵚ. ⵢⵙⵉⵖ ⴷⴷⵡⴰ, ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵢⵎⴰⵏ ⵖⴰⵔⵉ rendez-vous ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵙⵄⴷⵓⵖ ⵅ ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⵉⵏ. ⵜⵜⵇⴰⴷⵉⵖ ⵍⵎⴰⵎⵍⴰⴽⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵅ ⴽⵓⵛⵉ ⵎⵉⵏ ⵜⴳⴳⴰ ⴰⴽⵉⵏⵖ ⴷ ⵎⵉⵏ ⴷ ⴰⵏⵖ ⵜⵜⵉⵛⵏ ⵏ ⴷⴷⵡⴰ, ⵉⵙⴱⴷⴷⴰ ⵅⴰⵏⵖ ⵛⵡⴰⵢⵜ ⵔⵃⵕⵉⵇ. Et après avoir vu ce médicament, ça allait nous vraiment nous soulager beaucoup. ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵔⵀⵔⴰⵛⴰⵜ ⵉ ⵜⵜⴰⵙⵏ ⴷ ⵜⵜⵛⵜⵛⴰⵏ ⵣⴰⵢⵙ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⵜⵜⵛⵜⵛⴰⵏ ⵓⵛⴰ ⴽⵙⵙⵉⵏ ⴷⴷⵡⴰ ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵔⵀⵔⴰⵛ ⵉ ⴷⴰⵢⵙⵏ. 500 ⵏ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⵉ ⵜⵜⴰⵙⵏ ⴷ ⵎⴽⵓⵔ ⴰⵙⵙ, ⵎⴰⵏ ⴰⴽⵜⵔ ⵏⵏⵙⵏ ⵔⵀⵔⴰⵛ ⵏ ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⵉⵏ. ⴷⴷⵡⴰ ⵉ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⵔⵅⵅⵓ ⵏⵜⵜⵉⵛ ⴰⵙⵏ ⵉ ⴷ ⵉⴽⴼⴰⵏ ⵉ ⵛⵀⵕⴰⵢⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ, ⵓ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵎⴽⵓⵔ ⵛⵛⵀⵕ ⵏⵜⵜⴰⵡⵉ ⴷ ⴷⴷⵡⴰ. هنا عندنا تقريبا الدواء يكفينا لمدة شهرين ونطلب الدواء كل شهر. ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⴽⵎⵎⵉⵢⴰ ⵎⵓⵀⵉⵎⵎⴰ ⵏ ⴷⴷⵡⴰ ⵉ ⵉⵜⵜⵕⴰⵃⵏ ⵖⴰⵔ ⵎⴰⵍⵉ, ⵉⵜⵜⵄⴷⴷⵓ 34 ⵟⵓⵏ, ⵉⵜⵜⵡⴰⵅⵚⵚⵚ ⵉ ⵉⵎⵀⵔⴰⵛ ⵉⵎⴰⵍⵉⵢⵏ, ⴰⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵉ ⵜⵜⵃⵜⴰⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵉⴽⵍⴰⵙⵢⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕⴰⵜ ⵉ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵎⴰⵢⴷⴰⵏⵉⵢⴰ. ⵓ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⴳ ⵔⴱⵄⴹ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴰⴳ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉ. ⵢⵓⵇⵄⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⵎⵛⴰⴱⴰⴽⵏ ⴷ ⵓⵏⵕⵥⵎ ⵏ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ ⴳⵔ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙ ⵏ ⴰⴼⵖⴰⵏ ⴷ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ ⵖ ⵜⵎⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵥⵓⵏⵜ ⵏ ⴽⴰⴱⵓⵍ, ⵉⴼⵍⵏ ⵜⴰⵎⵜⵜⴰⵏⵜ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵔⴷⴰⵙ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉ, ⵜⵜⵢⴰⴳⴰⵙⵏ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵖ ⵉⵏⵏⴰ ⴷⴰⵡⵍⴰⵜ ⵡⴰⵣⵉⵔⵉ, ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵙ ⵢⵉⵙⵎ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵎⵣⴰⵖ ⵏ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ, ⵎⴰⵙ ⵍⵎⵊⵕⵉⵜ ⴰⴷ ⴰⵙⵔⴰⴳ ⵉⵙ ⵢⵓⵇⵄ ⵢⴰⵏ ⵍⵅⵉⵍⴰⴼ ⴳⵔ ⵓⵙⵔⴷⴰⵙ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉ ⴷ ⵓⵙⵔⴷⴰⵙ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵖ ⵓⴳⵯⵏⵙ ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴰⵄⵙⴽⵔⵉ. ⴰⵔ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏⵜ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⵛⵉⵟⴰⵜ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰⵜ ⴰⴷ ⴷⵔⵓⵏⵜ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵜ ⴰⴷ ⴰⵊⵊⵏ ⵜⵉⵡⵜⵎⵉⵏ ⴰⴷ ⵚⵓⴳⵏⵜ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ, ⵖ ⵜⴳⴰ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵉⵙⵎⵏⵄⵏ ⵜⵉⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴰⴷ ⵚⵓⴳⵏⵜ. ⵖ ⵜⵏⵏⴰ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⴳⵏⵙⵓ ⵏ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ ⵎⴰⵙ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵓⵅⴰⵍⴰⴼⴰ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ, ⵖ ⵜⵓⴽⴽⴷ ⵎⴰⵙ ⴰⵚⵓⴳ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵉ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵢⵓⵇⴱⴰⵍ ⵖ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ. ⵢⵓⵎⵥ ⵍⵃⴰⵕⴰⵙ ⵏ ⵉⴼⵜⴰⵙⵏ ⴰⵟⴰⵍⵢⴰⵏⵉ ⵢⴰⵏ ⵓⵖⵔⵔⴰⴱⵓ ⵢⵓⵙⵉⵏ 137 ⵏ ⵢⴰⵏ, ⵜⵓⴳⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⴳⴰⵏ ⵉⵎⵣⵡⴰⴳⵏ ⵉⵙⵓⵔⵉⵢⵏ, ⵖ ⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⵜⴳⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵚⵉⵇⵉⵍⵍⵉⵢⴰ ⵖ ⵓⴼⵜⴰⵙ ⵏ ⴱⵓⵕⵜⵓ ⴱⴰⵍⵓ, ⵍⵍⴰⵏ ⴳⵉⵙ 19 ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴷ 38 ⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ, ⵖ ⵜⵜⵢⴰⵙⵉⵏ ⵉⵏⵎⵎⵓⴷⴷⴰ ⵃⴹⴰⵏⵉⵏ ⵙ ⵉⵖⵔⵔⵓⴱⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵕⴰⵙ ⵏ ⵙⵙⴰⵡⴰⵃⵉⵍ ⵏ ⵟⵟⴰⵍⵢⴰⵏ ⴰⵔ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵉⵍⴰⵏ ⵍⴰⵎⴰⵏ. ⵓ ⴳ ⵔⵅⴱⴰⵕ ⵏⵏⴹⵏⵉ, ⵜⴼⴹⵃ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵔⵉⵡⴰⵢⴰ ⵜⴼⴼⵖ ⴷ ⴳ ⵉⵙⴱⴰⵏⵢⴰ, ⵓ ⵜⵓⵔⵉ ⵜⵜ ⵜⵚⴰⵃⴰⴼⵉⵜ ⵜⴰⵙⴱⴰⵏⵢⵓⵜ ⵔⵉⵢⵢⵉⵙ ⵎⵓⵏⴼⵓⵕⵜⵉ, ⵇⵇⴰⵔⵏ ⴰⵙ "ⵇⵓⴱⴰⵍ ⵏ ⵉⵊⴷⵉ" ⵏⵉⵖ "قبل الرمال", ⵅ ⵜⵄⴷⴷⵓ ⵉ ⵉⵜⵜⴳⴳ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙⴰⵔⵢⵓ ⵅ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵟⵟⴼⵏ ⴳ ⵉⵇⵉⴹⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ, ⵓ ⴽⵜⴰⵔ ⴱⵄⴷⴰ ⵉⵃⴰⵔⵎⵓⵛⵏ ⴷ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ. ⵓ ⵎⵓⵅ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⴰ ⴳ ⵔⴽⵜⴰⴱ ⴰ, ⵡⵏⵏⵉ ⴷ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵜⵎⵙⴰⵔⵏ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ ⴷ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵉⵔ ⵉ ⴷ ⵉⵅⵔⵇⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙⴰⵔⵢⵓ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵏⵄⴷⴷⴰ ⵅ ⵜⵊⵊⴰⵕⵜ ⵉⵏⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵓ ⵜⵏⵄⴷⴷⴰ ⵅ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵙⵇⴰⵔ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⵜⵏⵏⴰ ⵍⵡⵉⵣⴰⵕⴰ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⴷ ⵓⵄⴷⴷⴰⵔ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵕⴰ ⵇⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴷ ⵉⴷⵡⵔ ⵖⴰⵔ ⵜⵙⴰⵄⵜ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏⵉⵢⴰ ⵉⵏⵙ, ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵏⵇⵚ 60 ⵏ ⴷⴷⵇⴰⵢⵇ ⵖⴰⵔ ⵜⵙⴰⵄⵜ ⵏ 3 ⵏ ⵚⵚⴱⴰⵃ ⵏ ⵜⵓⴷⵛⴰ ⵏ ⵔⵃⴷⴷ. ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ ⵙ ⵎⵉⵏ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴳ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⵅ ⵜⵎⴰⵣⵉⵅⵜ, ⵜⴳⴳⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⴷ ⵛⵛⴰⴱⴰⴽⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵅⵜ ⴳ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⴰⵔⵙⵏ ⵍⵉⵙⵜⵕⴰⵜⵉⵊⵉⵢⴰ, ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ ⵉⵏⵙ ⴰⴷ ⵎⵎⵔⵏⵉⵏ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳ ⵢⵉⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵙ ⵔⵀⵎⵎⵜ ⵉ ⵖⴰⵔⵙ ⵅ ⵓⵎⵉ ⵇⵇⴰⵔⵏ تنزيل مضامين الدستور ⵅ ⵜⵎⴰⵣⵉⵅⵜ. ⴳ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ. ⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⴱⴰⵡⵛ ⴷ ⵕⵉⴹⴰ ⵍⴱⵔⴰⵀⵎⵉ. ⵉⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵣⵔⴰⵡⵜ ⵅⴼ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵖ ⵜⵙⵔⵜⵉⵢⵉⵏ ⵜⵓⵏⴱⵉⵣⵉⵏ, ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰ ⵜⴽⵛⵎ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵖ ⵜⵎⵏⴹⴰⵡⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ ⴰⵎ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵜⵓⵏⵚⵉⴱⵜ. ⴰⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵙⵏⵎⴰⵍⴰⵏⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⴷ ⵓⵥⵟⵟⴰ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⴼⵔⴽⵏⵜ ⵎⴷⴷⵏ ⵙ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵉⵖ ⵉⴳⴳⵯⵉⵣ ⵎⴰ ⴷ ⵜⵉⵡⵉ ⵜⵎⵏⴹⴰⵡⵜ ⵙ ⵜⵉⴷⵜ. ⵉⵙ ⵜⵙⴼⵀⵎ ⵉ ⵎⴷⴷⵏ بأنه ⴷⵖⵉ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴳ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⵀⴰⵜ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵍⵃⵇⵇ ⴰⴷ ⵉⵙⵙ ⵜⵜⴰⵔⵓⵏ, ⵜⵉⵍⵉ ⴳ ⵜⵡⵔⵉⵇⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ, ⴰⵔ ⴰⵙ ⵜⵜⵙⵍⵍⴰⵏ, ⴰⵔ ⵜⵜ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⴳ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⴷ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⴽⵓ ⵢⴰⵙⵙ, ⴷⵉⴽⵙ ⵜⵉⵍⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵙ ⵜⵉⴷⵜ. ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵔⴰ ⵏⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⴷ السياسات العمومية. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵉⴽⵛⵎ ⵖ ⵍⵉⵟⴰⵕ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵥⵟⵟⴰ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵙⴽⵔ المندوبية الوزارية لحقوق الإنسان, ⵍⵍⵉ ⴼ ⵏⵔⴰ ⴰⴷ ⵏⵥⵕ ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵎⴰⵡⵇⵉⵄ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵏⵖⴷ ⵎⴰⵏⵉⴽ ⴰⵙ ⵜⵜⵄⴰⵎⴰⵍ ⵏⵖⴷ ⴰⵙ ⵜⵉⵡⵙ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵎⵄⴰ ⵍⵇⴰⴹⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, surtout ⴹⴰⵕⵜ ⵜⵜⵔⵙⵉⵎ ⵏⵏⵙ. ⴰⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵖ ⵣⵔⵉⵏⵜ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⵅⴼ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵜⵉⵍⵉⵜ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵙⵎⴰⵍ ⴷ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵏ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵓⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴰⵣⵎⵣ ⵖ ⴷⵔⵓⵙⵏⵜ ⵜⵉⵔⵎⵉⵡⵉⵏ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⵇⵇⵉⵎⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⴰⵢⵏ. بالنسبة للتجربة ⵏ ⵍⴱⴰⵍⴰⴷⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵣⵏⵉⵜ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵜⵙⵙⵏⵎ, ⵜⴳⴰ ⵜⵓⴳⴳⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵀⵜⵎⵎ ⵙ الثقافة الأمازيغية من خلال تثمين العمق التاريخي والتراثي والثقافي الأمازيغي للمدينة، ثم كذلك من خلال التشوير العمومي للفضاءات والأماكن العمومية من خلال الحرف ⵏ ⵜⴼⵉⵏⴰⵖ ⵍⵍⵉ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⵃ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ تسمية مجموعة من المرافق الجماعية. ⴰⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵖ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵜⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵉⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵓⵙⴳⴳⵓⵣ ⵉⵔⵡⴰⵏ ⵉ ⵎⴰ ⴷ ⵜⵉⵡⵉ ⵜⵎⵏⴹⴰⵡⵜ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⴰⵎⵥ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵖ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵉⵏ ⵉⵙⵙⵓⴳⵔⵏ ⵖ ⴽⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵜⵓⵏⴱⵉⵣⵜ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⴷ ⵏⵇⵇⵉⵎ ⴳ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⴷ ⵉⵇⴱⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ ⵉ ⴳⴰⵏ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ, ⵙⵙⵏⵜⴰⵏ ⴳⵉⵙ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⵍⵎⴰⵀⵕⴰⵊⴰⵏ ⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵜⵖⵢⴰⵢⵜ ⴷ ⴷⵊⵓⵣ. ⵓ ⴷⴰ ⵅⵙⵏ ⴰⴷ ⵄⵟⵉⵏ ⴳⵉⵙ ⵛⵛⴰⵏ ⵉ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ ⴷ ⵉⵇⴱⴰⵔ, ⴰⵎⵎⵓ ⵅⴰ ⴷ ⵡⵛⵏ ⵍⵊⴰⵡⴰⵢⵣ ⵉ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵉ ⵏⵏⵉⵜ ⵉⵜⵜⴳⴳⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵔⵉⵏⵜ ⵜⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵉⵏ ⵏ ⵏⵏⵃⵉⵜ ⵏⵙⵏⵜ, ⵟⵟⴰⴼ ⵏ ⵔⵖⵏⵓⵊ ⵏ ⴰⵃⵡⴰⵛ ⴷ ⴰⵃⵉⴷⵓⵙ, folklore. ⵉⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⴱⴰⵡⵛ ⴷ ⵕⵉⴹⴰ ⵍⴱⵔⴰⵀⵎⵉ. ⵢⴰⵏ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⵖⵎⵙⴰⵏ ⴰⵙ ⵉⵙⴼⴰⵍ ⵓⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ ⵏ ⵍⵍⵓⵣ ⴷ ⵜⵙⵡⵉⴽ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵖ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ. ⴰⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴷⴷⵓ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ "ⴰⵎⵣⵔⵓⵢ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵉ ⵢⴰⵏ ⵢⵉⴷⵉⵔ ⵉⴼⴰⵡⵏ". ⵜⴳⴰ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⴰⴷ ⵉⵔⵡⴰⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⴳⵔⵏⵜ ⵜⵉⴼⴰⵡⵉⵏ ⴼ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵜⵖⵔⵎⴰ ⵏ ⵜⵙⴳⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵇⴱⵉⵍⵉⵏ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ. ⴰⴷ ⵏⵜⵡⴼⴼⵇ بأن ⵏⵙⴽⵔ ⵍⵎⴰⵀⵕⴰⵊⴰⵏ ⴰⴷ. ساعة نبدا، يسهل ربي تبارك وتعالى في قسمتو, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵙⵙⵓⵔⵄⴰ, على خاطر ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵏⵔⵊⴰ ⵉⵙ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵖⵉⵔ ⵍⵎⴰⵀⵕⴰⵊⴰⵏ ⵖⵉⵔ ⵄⴰⴷⵉ ⵉⵎⵥⵥⵉⵢⵏ, كذا، ف القيمة صغيرة ⵏ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ, فلوس. فإذا به مولود، أنا سميتو مولود، زاد الصباح وفي العشية تيتمشى، الحمد لله. ⴷⴷⵓⵔ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⵍⵎⴰⵀⵕⴰⵊⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ. ⵢⴰⵍⵍⴰⵀ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵙⵙⵉⵏⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⵓⵔ ⵙⵙⵉⵏⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵍⵇⴱⴰⵢⵍ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵏⴳⴰ ⵍⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⵅⵎⵙ ⵅⵎⴰⵙ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵓⵔ ⴰⵅ ⵙⵙⵉⵏⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ ⵉⵙⵙⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵓⵏⵏⵓⵕⵥⵎ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵖ ⵎⴰⴷ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⴷ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵜⵓⵏⴱⵉⵣⵜ. ⵜⴰⵎⵖⴰⵔⵜ ⵎⵓ ⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵙⴼⵙⵔⵏ. ⵜⵓⵚⵍ ⵍⵎⴰⵄⵕⵉⴹ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵢⵉⵍⵉ ⵍⵎⵏⵜⵓⵊ ⴰⴷ. ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⵍⴰ ⴰⵙⵏⵜ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵖⵉⵔ ⴷ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵖ ⴱⴰⵛ ⵜⵉⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏⵜ, ⴷⴰⵔⵙⵏⵜ ⵢⵉⵍⵉ ⵍⵎⵏⵜⵓⵊ, ⵢⵉⵍⵉ ⴷⴰⵔⵙⵏⵜ ⴷⴷⴰⵄⵎ, ⵢⵉⵍⵉ ⴷⴰⵔⵙⵏⵜ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵎⴰⵙ ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏⵜ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵏⵙⵏⵜ. ⴰⵙⵙ ⵏ ⵓⵙⴼⴰⵍ ⵉⵙⵙⵏ ⴷⴰⵖ ⵓⵍⴰ ⴰⵙⵏⵎⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⴽⴰⵔⵏⴰⴼⴰⵍ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⴳⵣⵣⵓⵎ ⵣⵖ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵎⴽⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⴷⵔⴰⵏⵜ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ ⵏ ⵓⵃⵡⴰⵛ ⴷ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵢⵓⴷⵙⵏ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵏⵖⴷ ⵜⵉⴷ ⵢⴰⴳⴳⵓⴳⵏ. ⵍⴼⵏⵏⴰⵏ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⵎⵉⵢⵢⴰ, ⵏⵜⵜⴰ ⵣⵉ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⵏ ⵃⴰⵃⴰ ⴳ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵚⵡⵉⵕⴰ. ⵓ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵉⵜⵜⵚⵓⴹ ⴳ ⵓⵖⴰⵏⵉⵎ ⵣⴳⵉⵙ ⵎⵥⵥⵉⵢ. ⵉⵟⵟⴼ ⵍⵉⵇⴰⵄ ⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⴷⵓⵏⵏⵉⵜ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵉⵏ ⵏ ⴰⵃⵡⴰⵛ ⵎⵉ ⴳ ⵉⵅⴷⵎ. ⵢⵉⵡⴹ ⵕⵓⵅⴰ ⵎⴰ ⵖⴰ ⵉⴳ ⵓⵏⵏⵉⵜⵉⵏ ⵉⵎⵔ ⴰⵙⵏ ⵉ ⴹⴷⴰⵔⵡⴰ ⵉⵏⵙ ⵎⵓⵅ ⴰⵙ ⵖⴰ ⴳⴳⵏ ⴰⴷ ⵚⵓⴹⵏ ⴳ ⵍⴰⵍⴰ ⵢ ⵜⴰⵏⵉⵜⵉⵏ, ⵃⵓⵎⴰ ⵡⴰ ⵜⵡⴷⴷⴰ ⵛⵉ ⵡⴰ ⵜⵜⵓⵜⵜⵓ ⵛⵉ ⵣⵉ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵍⴽⵜⵎⵓⵔ. ⵎⴰⵏⵡⴰ ⵓⵔ ⵉⵙⵙⵉⵏⵏ ⵍⵄⵡⵡⴰⴷ ⵏ ⵎⵉⵢⵢⴰ ⵖ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵉⵃⴰⵃⴰⵏ, ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⴳⴰ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⴽⵔⵏ ⵙ ⵡⴰⵍⵍⴰⵙ ⵍⵄⵡⵡⴰⴷ ⵏⵏⵙ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵜⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⴷ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵓⵃⵡⴰⵛ ⵏ ⵉⵃⴰⵃⴰⵏ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ ⵢⴰⴷ ⵏ ⵜⵍⵉⵜ, ⵍⵍⵉ ⵏⵉⵜ ⵉⵖⴰⵎⴰⵏ ⴰⵖⴱⴰⵍⵓ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⴷ ⵎⵉⵢⵢⴰ, ⵍⵍⵉ ⵓⵔ ⵊⵊⵓ ⵉⴼⵕⵕⴹⵏ ⴼ ⵓⵙⵎⵓⵏ ⵏⵏⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵄⵡⵡⴰⴷ ⵏⵏⵙ. ⵍⵄⵡⵡⴰⴷ ⵖⵉⵔ ⵓⴽⴰⵏ ⵏⵇⴷⵔ ⵓⴽⴰⵏ ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵃⴹⴰⵕ, ⴰⵔ ⵏⵜⵜⴼⵕⵕⴰⵊ ⵉⵙ ⵢⴰⵙ ⵓⴽⴰⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ. ⵣⵉⴷ, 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 ⵣⵉⴷ ⴰⵢⵍⵍⵉⵖ ⴳⵉⵙ ⴼⵀⵎⵃ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⴰⵔ ⴼⵜⵜⵓⵃ ⵙ ⵜⵎⵖⵔⵉⵡⵉⵏ ⵉⵍⵎⵎⴰ, ⴰⵔ ⵜⵜⵛⴰⵔⴰⴽⵃ ⵍⵎⴰⵀⵕⴰⵊⴰⵏⴰⵜ, ⵡⴰⵍⴰ ⵏⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵓⴽⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷ ⵓⴷⴰⵢⵔ. ⴷⵔⵓⴽ ⵍⵄⴰⵢⵍⴰ ⵜⵜⵃⵡⴰⵛⵏ ⵡⴰⵍⴰ ⵉⵙⵙⵉⵏ ⵍⵄⵡⵡⴰⴷ. ⵎⴰ ⴽⵉ ⵚⴰⴼⵉ. ⵓ ⴷⴷⵓⵡⵡⴰⵕ, ⵢⵢⵉⵀ, ⵜⵣⵏⵜⵓ ⴷⴷⵓⵡⵡⴰⵕ. ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵓ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵄⵡⵡⴰⴷ, ⵉⵙⵙⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵄⵍⵍⵎ, ⵀⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵅⵜⴰⵕ ⴼⵉⵏⴰ ⵖⵉⵔ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⴰ ⵏⵅⴷⵎ, ⵣⵉⴷ ⵃⵜⵜⴰ ⵏⵜⵜⵏⵉ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵏⵏ, "وعرف حرفة بوك لا يغلبوك". ⴰⵙⴼⵔⴽ ⵙ ⵍⵀⵎⵎⴰ ⵏ ⵓⵡⵏⵏⴰⴷ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵜⵜⵢⴰⵡⵙⵙⴰⵏ ⵙⵔⵙ ⴰⵢⵜ ⵜⵙⴳⴰ ⵢⴰⴷ ⵏ ⵉⵃⴰⵃⴰⵏ ⵔⴰⴷ ⵉⵖⴰⵎⴰ ⵖ ⵉⵡⵜⵜⴰⵙⵏ ⵏ ⵓⵎⵃⴹⵉ ⵓⵍⴰ ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⵢⴰⴷ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵓⵃⵡⴰⵛ ⵍⵍⵉ ⵢⴰⵖⵓⵍⵏ ⵖ ⵜⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵎⵖⵔ ⵏ ⵍⵄⵡⵡⴰⴷ ⵏ ⵎⵉⵢⵢⴰ, ⵡⴰ ⵎⵉ ⴷⴰⵔ ⵙⵙⵓⵎⵄⴰ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵓⵔⴷ ⵖⴰⵔ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵎⴰⵛⴰ ⵃ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⵍⵎⵓⵀⵏⴷⵉⵙ ⴰⴽⵔⵡⴰⵜⵉ ⵎⴰⵢⵜⵉⴽ, ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵜⵜⵅⵙ ⴷⵓⵏⵏⵉⵜ ⴰⴷ ⵉⵚⵏⵄ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏⴰⵜ, ⵓ ⵢⵉⵡⴹ ⵏⵜⵜⴰ ⴳ ⴼⴰⴱⵔⵉⴽⴰ ⵉⵏⵙ ⴷ ⴰⴽⵓⵃⵜ ⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏ ⵏ ⵕⵕⵉⵢⴰⴹⴰ ⵜⵅⴷⴷⵎ ⵙ ⵜⵔⵉⵙⵉⵏⵜⵉ, ⵓ ⵇⵇⴰⵏ ⴰⵙ Loox, ⵏⴷⴷⵀⵏ ⵜⵜ ⵉⵊⵊ ⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵡⴰⵀⴰ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵜⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵏ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏⴰⵜ ⵙ ⵍⴰⵣⵎⴰ ⵓ ⵙⵅⵉⵏⵉⵜⴰ, ⵉⵙⵙⵉⵜⵉⵎ ⵎⴰⵢⵜⵉⴽ ⴰⴷ ⵉⵣⵣⵏⵣ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏ ⵉⵏⵙ ⴽⵜⴰ ⴳ ⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. ⵓ ⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵏ Loox ⵜⴳⴳⵓ 250 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ, ⵙ ⵊⵊⵀⴷ ⵉⵜⵜⴰⵡⴹ 40 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⴳ ⵜⵙⴰⵄⴰⵜ. ⵓ ⴱⵉⵜⵉⵔⵉⵢⴰ ⵉⵏⵙ ⵜⵛⴰⵔⵊⴰⵏ ⵜⵜ ⴳ ⴱⵔⵉⵣ ⵏ ⵟⵟⵓ ⵏ ⵡⵅⵅⴰⵎ ⵉ ⵖⴰ ⵇⴷⴰⵔ 8 ⵏ ⵜⵙⴰⵄⵜⵉⵏ. ⵎⵓⵅ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉ ⵔⵃⴰⵔ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵎ ⴰⴽ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⵎⵓⵚⵟⴰⴼⴰ ⴽⵉⴷⴽⵓⵎ.